Kua fakaoti tuai he tau fakafiliaga ke lata mo e fakafiliaga tokoluga ha Niue. Fā e fakafiliaga civil ua ne fanogonogo e iki fakafili ko Patrick Savage ke he faahi tapu kua mole, haofia ai foki e fakafiliaga lahi ha Mr Michael Fleming mo e Fakatufono Niue. Taha kua liuaki mo e taha e fakafiliaga kua fakatolomaki ki mua. Ko e fakafiliaga criminal, 10 e tau hokotaki kua moua, mo e tolu kua fanogonogo mo e fifili e iki fakafili, ko e lilifu ko Wilson Isaac ki ai he aho Faiumu. Mai he tolu ia, taha kua fakahala ke he keli e tagata, totogi e ia 500 tālā, mo e 3 e mahina ke totogi ai. Taha kua mafiti e holo, 50 e tālā haana kua fakahala mo e 1 e mahina ke totogi ai. Pihia foki ke he fakaholo nākai mitaki, 400 tālā kua tuku atu ki a ia ke totogi. Matutaki atu ke he aho Ua e tau fakafiliaga criminal, mo e fai fifiliaga ke tukutuku hifo taha fakahala mai ia ia he fakakite manatu he kelipopo e taha tagata ke he tau mahani nākai mitaki. Ko e fakahala kua tuku atu ke liu kitekite ki ai he tau, 1 e tau i mua. Ka mitaki haana mahani to fakaoti e fakahala ia, ka liu ni a ia ke mahani kelea, to liliu ni ke he fakafiliaga mo e moua e ia e fakahala ke he hokotaki fakamua kua talaga ki a ia. Taha foki e hokotaki kua fakatolomaki ke he fakafiliaga he motu. Ko e taha hokotaki ne lahi e fifiliaga kua tā atu e taha tagata tuku ke he fale puipui ke he 10 e aho. Pehē e iki fakafili ko e lilifu ko Wilson Isaac, manako a ia ke fakakite manatu ke he motu, ke he tau tagata, nākai mitaki e tau mahani kelea kua moua e tau fakahala, ti lata ke nākai liu ke taute foki. Ko e tau fakafiliaga amanaki ke fakaoti he aho a pogipogi, mo e liliu e tau iki fakafili ke he tau motu ne o mai ai.